สวัสดีครับพี่น้อง เฮ็ดทางน้ำพี่น้อง ไล่ทาง เพิ่นเอาดินมาลงหลายแล้ว น้ำมันไหลนำทางนี่ น้ำมันไหลนำทาง แล้วทีนี้มันคว่ำไปหาฝั่งทางเพิ่น เข้าเพิ่นมันก็ยังน้อยอยู่เนาะ ก็เลย พ่อลุงเพิ่นมาปั่นนาเทิงๆ เพิ่นก็เลย ให้เพิ่นเฮ็ดให้นั่นแหละ ให้เพิ่นเฮ็ดทางให้นำ แล้วก็เอาดินหม่องด้านข้างนี่ เอาออก เพราะว่าจะเฮ็ดทางน้ำลงมาหาฮ่องนี่ ลงมาหาฮ่องนี่ ลงไปทางใต้พุ้นเนาะ มันจะได้บ่รบกวนไผผู้ใด เวลาน้ำหลายๆน่ะ มันหลายแท้ๆเด้ เวลาน้ำหลายนั่น เห็นบ่ พยาการเป่งออกท่อ เลยเอาท่อออกเลยนั่นน่ะ บ่จั่งซั้นเข้ามันจะบ่เกิด มันท่วมเข้า พยาการก็เลยเป่งเอา ก่นเอาท่อออก ท่อปูนมันก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮาก่นปุ๊บ ยกมับปั๊บ มันหักปั๊บเลยเด้ ท่อปูนนั่น ท่อแบบนี้เนาะเขาเนาะ เมตรละ 100 เดี๋ยวหาใส่ใหม่หั่นแหล้ว นี่ มันตันอยู่นี่ติล่ะ เออ มันตันอยู่นี่ ก็เลยให้พ่อลุงเพิ่นเอาออกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าน้ำมันไหลบ่ได้ น้ำมันไหลลงนำทางบ่ได้เนาะ อันนี้เวลาฝนตกมา เฮาก็ค่อยมาก่นอีกจักหน่อยหนึ่ง ก่นให้น้ำมันไหลมา อีกอย่างหนึ่งก็เอาดินซุมมันเหลือนี่ ดินมันหลาย เอาดินไปใส่ทางเข้านาพยาการ เพราะว่ามัน อีหยังอะ ว่ามัน เละตุ้มเป๊ะเลย มันโฮงอยู่หั่น เข้านาก็บ่ได้บัดนี้ ก็เลยเฮ็ดใหม่เลยเนาะ ไปเฮ็ดให้มันดีๆจักหน่อยแหน่ ทางเข้านาเจ้าของนี่นะ เบิ่งทรงแล้วน่าจะพอแล้วมั้ง อ๋อ พ่อลุงเพิ่นน่าจะพอแล้วล่ะ เบิ่งทรงแล้วว่า ทางก็สูงต่ำบ่ส่ำกันเด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะนี่ ทางสูงต่ำบ่ส่ำกันเด้ ในทางก็ได้ จักเฮ็ดจั่งใดแนวใด ทางมันซุดลงนี่ เห็นบ่นี่ มันซุดลง มันซุดลง โอ้ จะให้ดีเอาออกอีกจักหน่อยเนาะ แถวนี้นี่ เอาออกอีกจักหน่อยหนึ่ง มันยังสูงอยู่ มาเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวพี่น้อง ในส่วนของบ้านหลังที่ 2 ของเกษตรกรชาวนาจังหวัดอุบลราชธานีเขต 7 มันเป็นที่ทำการพรรค แต่ว่าที่ทำการพรรคของพรรคเพื่อไทยเนาะครับเนาะ พยาการบ่ได้เข้าข้างในส่วนของพรรคเพื่อไทยเด้อ แต่ว่าแนวเพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วมันดีพี่น้อง พยาการก็เลยว่าดีเนาะครับเนาะ แบบนี้ดีอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่าไผมีสารทุกข์สุกดิบอิหยัง จะอยากให้ สส. ช่วยเหลืออิหยังก็มาหม่องนี้ได้เลย เพิ่นว่า พยาการว่าดีอยู่เด้ แบบนี้เนาะครับเนาะ เปิดใจให้เกษตรกรเลยเนี่ยนะ ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันซะก่อน จั่งซั้นจะบ่ฮู้เรื่องเนาะครับเนาะ มาแล้วค่ะพี่น้องคะ แล้วประชุมสภา กานต์ก็กลับมาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเขต 7 ของเฮาคือเก่าเด้อค่ะเด้อ สถานที่แห่งนี้ค่ะ บางคนก็บอกว่าเป็นสำนักงาน เป็นศูนย์ประสานงานเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอีหลีแล้ว อีกมุมมองหนึ่งค่ะ สถานที่แห่งนี้ก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องเขต 7 ของกานต์ก็จะรู้กันดีว่าหม่องนี้เป็นสถานที่ที่เปรียบเสมือนบ้านของทุกคน พ่อแม่พี่น้องที่ผู้ใดมีปัญหา มีเรื่องราวทุกข์ใจก็แวะมาหากานต์ มีเรื่องเดือดร้อนก็แวะมาปรึกษา เรื่องใหญ่ หวัดดีค่ะ เรื่องใหญ่ก็ให้มันเป็นเรื่องน้อย เรื่องน้อยก็ให้มันเบิดไปเนาะค่ะ ผู้ใดกายไปกายมา อาจสินี่นี่ เห็นกำลังซวนเซียนกันอยู่นี่ค่ะ กายไปกายมาปวดเยี่ยวก็แวะเข้าห้องน้ำ ซวนเซียนไปซวนเซียนมา อยากนอนก็แวะกินกาแฟ พี่น้องก็แวะมากินกาแฟ แวะมาเข้าห้องน้ำ แวะมาปรึกษาหารือ สถานที่แห่งนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องตลอดเวลาเด้อค่ะเด้อ แต่ยังมาหา สส. กานต์ได้เสมอค่ะ เรื่องใดซอยได้ก็ซอยพ่อแม่พี่น้อง เรื่องใดเฮ็ดให้ได้ก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็กานต์ก็คอยให้การบริการอยู่นี่ล่ะค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ นี่เด็กๆก็มี เด็กๆก็แวะ พี่น้องคะ อยู่นี่ค่ะ มีทั้งตั้งแต่เด็กน้อยค่ะ จนถึงผู้สูงวัยค่ะ ก็แวะเวียนมาเล่นนำกันนะคะ ผู้ใดมีตำบักหุ่งก็เอามากินนำกัน ผู้ใดมีแกงหน่อไม้ก็เอามาสู่กัน ผู้ใดหาเห็ดได้หลายๆก็แวะเอามาให้ผู้แทนกินนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดทางกับร่องน้ำ ถนนด้านหน้าถนนเนาะครับเนาะ หน้าปากทางพ่อใหญ่การนี่ ตะกี้มันเละตุ้มเป๊ะ มันต่ำ มันหลุมหม่องนี่ พ่อลุงเพิ่นเอาเฟียงมาใส่ มันแฮงเละ ก็เลยเอาเฟียงออก เจ้า เอาเฟียงออก แล้วก็เอา ดินลูกรังมาใส่นี่ เอาดินลูกรังข้างทางนี่เด้ ไปโกนเอาข้างทางนี่ล่ะ ที่มันเหลือๆน่ะ ที่มันเหลือๆ ที่มันกองจะปูจะเพน่ะ แล้วก็ให้พ่อลุงเพิ่น พอดีมาปั่นนา ให้เพิ่นเอารถไถผานหน้าดันขึ้นมา เฮ็ดร่องน้ำไปนำ แล้วก็ดินที่มันเหลือก็มาใส่หม่องนี้ ยังบ่ค่อยเต็มดีเท่าใดพี่น้อง ถ้าจะเต็มดีก็ให้มัน ล้นไปพุ้นละ ให้มันล้นไปทางพุ้นละเนาะ แต่ว่าโอเคละล่ะ น้ำบ่ไหลมาแล้วล่ะ น้ำทางพี้ก็บ่ไหลมาแล้วล่ะ น้ำฮ่องนี้ให้มันไหลไปทางพุ้น ส่วนนาพ่อใหญ่การหม่องนี้ก็ให้มันไหลลงไปพุ้นน่ะนะ เพราะว่าทางพี้มันก็ไหลลงไปที่ต่ำได้ ไปหาฮ่องได้ มันมีทางพี้ก็ฮ่อง ทางพี้ ทางพี้มันก็ฮ่องคือกัน หม่องพี้มันก็ฮ่องคือกันเนี่ยนะ ทางใต้มันก็ฮ่องคือกัน นาพ่อลุงทางใต้ก็ไหลลงไปทางฮ่องพุ้นคือกัน มันจะได้บ่ต้องขวมทาง แล้วทิศทางของน้ำมันจะได้สบายเนาะครับเนาะ รถไถก็ไปแล้ว ขาค่ายให้เลาก็แนวแก่จักหน่อยหนึ่งหั่นล่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ ใส่นำทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ บ่ หินหน่อยทั้งนั้นเลยนี่ ลูกรังทั้งนั้นเลย แต่ว่าทางใต้มันยังบ่ทันแห้งดอก ให้มันแห้งซะก่อน มันก็จะดีขึ้นมาอยู่ดอก ให้มันแห้งซะก่อนเนาะ สั่นมันบ่ได้ รถอีแต๋น พ่อลุงแม่ป้า พ่อกอดเพิ่นไปพุ้นละ นาโคกคือกัน เข้าเพิ่นงามเด้ เพิ่นหว่านก่อน ตันน้ำไว้ได้เลย นี่เฮ็ดทางเรียบร้อยแล้ว โอ้ สบายใจแล้วบัดนี้ แต่ว่ายังบ่ค่อยดีเท่าใดเด้ ที่จริงมันต้องเอาดินจากหั่นมาอีกหลายๆนั่นน่ะ มันยังปูดขึ้นมาอยู่ เฮ็ดนาก็ยากยาก อันนี้ก็หว่านไปมื้อวานของพ่อลุงคือกัน เพิ่นปั่นเมื่อวาน ปั่นแล้วก็เพิ่นหว่านตมเลย เอาเข้าดิบนี่เด้อ เข้าบ่ได้แช่ เอาเข้าดิบเลยมาหว่านเลย หม่าน้ำไว้คืนหนึ่ง เพิ่งจะมาเป่งน้ำออกพี่น้อง เพิ่งจะมาเป่งน้ำออก ตอนนี้เป่งน้ำออกอยู่นี่ จักดีบ่ดี จักเกิดบ่เกิดดอก แต่ว่าเฮ็ดนาปีนี้ ว่าจะบ่ได้ปั่นตมกันเลย ก็ยังได้ปั่นอยู่เนาะ แต่ว่าเข้ามันเกิดอยู่ดอกพี่น้อง ขนาดนาพ่อใหญ่การนี่ นาปากทางนี่ น้ำท่วม 3-4 มื้อบ่ น้ำท่วมมาเลย น้ำท่วม 3-4 มื้อบ่ มันก็ยังเกิดอยู่เด้ เบิ่งอยู่เลย เป่งน้ำ เสียดายน้ำเนาะ อันนี้ของนาใกล้เคียงพี่น้อง เพิ่น อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ เพิ่นหว่านก่อนนี่ เห็นบ่ หว่านต้นเดือนพฤษภา อุ้ย คือได้การดีแท้ ตันน้ำไว้เลย นี่ ตันน้ำไว้เลย พอๆกับนาโคกพ่อใหญ่การส่ำนี่ละ ขึ้นส่ำนี่แล้ว ตันน้ำไว้ได้เลย นี่จ้ะล่ะ อุ้ย งาม ตันน้ำไว้ได้เลย นี่สำบาย หญ้าก็บ่มีจักเส้น สำบายเลยเนี่ย หญ้าบ่เกิดเลย คุมหญ้าได้พร้อม เพราะว่าตันน้ำไว้เนาะเขานะ โอ้ งามละ ใส่ปุ๋ยนี่ ต้นเข้าล้วนๆได้กินนั่น นี่เฮ็ดนาเฮ็ดยากเด้พี่น้องเอ้ยนี่ อย่าง สส. การเพิ่นเปิดบ้านหลังที่ 2 ให้กับเกษตรกรชาวนา บ่ว่าแต่เกษตรดอก ไผมีปัญหาหยัง คนในพื้นที่ เพิ่นก็ให้มาปรึกษาหารือ มาเว้าจากันได้ มาขอความช่วยเหลือกับเพิ่นได้ เพิ่นยินดีที่จะช่วยเท่าที่เพิ่นช่วยได้ เพิ่นว่า ถ้ามันช่วยบ่ได้ เพิ่นก็จะรับเรื่องดำเนินการขั้นตอนต่อไปนั่นแหละ โอ้ ได้แบบนี้ก็ดีแล้วเนาะ เป็นกันเองดี พ่อใหญ่การว่า มีตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งนำกัน มีไผได้เห็ดหลายๆ ก็ไปแกงสู่กินนำกันน่ะนะ ก็ถือว่าก็ดีอยู่ พ่อใหญ่การว่าดีอยู่แบบนี้ เป็นกันเองดี เอ้ย สส. บางท่านบางคน ได้เป็น สส. แล้ว เฮาสิเข้าถึงเพิ่นพี่น้อง เฮาสิเข้าถึงเพิ่นบ่ เฮาเข้าบ่ถึงเพิ่นเลยเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่า พุ้น ปลายฟ้าพุ้นแล้ว ปลายฟ้าพุ้นแล้ว ถือโตพร้อม เจ้ายศเจ้าอย่างพร้อม ถามคุณเป็นใครพุ้นแล้ว คุณเป็นใครพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มาดูถูกดูแคลน ขอความช่วยเหลือนี่ โอ้ย บ่มียศถาบรรดาศักดิ์เข้าหาเพิ่น มันจะไป เข้าหาเพิ่นได้เนาะครับเนาะ ซุมนี่ต้องให้มีผู้นั่นผู้นี่พาเข้าไปพุ้นแล้ว แต่อันนี้บ่แม่นเด้ เพิ่นเป็น สส. ไผแวะไปไผมาแวะมาหาได้เลย เพิ่นบ่ถือโต สส. ติดดินนี่หายาก ก็ถือว่า เพิ่นก็จ่มให้ฟังอยู่ เห็นบ่ เพิ่นว่าเฮ็ดนานี่เฮ็ดยากคักนี่ เบิ่งติล่ะนี่ เฮ็ดยากบ่ น้ำท่วม หว่านแห้งบ่ได้ก็หว่านตม ปั่นตมเอา เกษตรกรชาวนาเฮาก็หาวิธีเฮ็ดจนได้หั่นล่ะ แต่ว่ามันคือเฮ็ดยากแท้ ยามขายมาเข้ากิโลละ 6 บาท ยามขายมาเนี่ยเข้ากิโลละ 6 บาท เนาะ แม่นบ่พี่น้อง ยามขายมานี่เข้ากิโลละ 6 บาท ว่าทีกะปิน้ำปลา ทีไอ้ผงชูรส ทีปลากระป๋องอยู่ในห้องแอร์พุ้น ขึ้นเอา ขึ้นเอา กับมาม่าห่อละ 7 บาทพุ้นเลย ปลากระป๋องกระป๋องละ 30 บาทพุ้นเด้อ ปลากระป๋องอ่ะ มันคือขึ้นดีแท้นั่นน่ะ แต่เฮานี่อยู่กลางแดดเพ็งๆ ฝนตกกะซุนฝนไป เสี่ยงอันตรายกับฟ้าผ่าแน่หยังแน่ เปียกฝนก็เมื่อยเป็นไข้เนาะครับเนาะ เฮ็ดยากคักเฮ็ดยากแน่ บ่จ่มก็บ่ได้เด้พี่น้อง บ่จ่มก็ให้ได้จ่มแน่เนาะครับเนาะ ให้ได้เว้าสู่นำกัน ถ้าเฮาบ่เว้าสู่นำกัน มันก็บ่ฮู้ว่ามีความทุกข์จั่งใด แม่นบ่ คนเฮามันต้องเว้าจากัน แต่ว่าราคาเข้าก็ขอให้มันเป็นใจแน่ บ่แม่นว่าปล่อยปละละเลย ราคาเข้าตกต่ำลง ตกต่ำลง แล้วก็บ่ได้สนใจเลยนี่ อันนี้นี่ โอ้ พึ่งพาหยังบ่ได้เลย แบบนี้บ่ไหวเนาะครับเนาะ สส. ก็มีทุกจังหวัด ถ้ารวม 77 จังหวัด ถ้ารวมกัน 77 คนน่ะ สส. อะ ซอยติดตามหั่นนี่นั่น แม่นบ่ โอ้ จังหวัดหนึ่งมีสองคนก็มี สามคนก็มี สี่คนก็มี อ่ะ เบิ่งติล่ะ จะเป็นร้อย เป็น 300-400 คนพุ้น สส. ถ้ารวมแรงรวมใจกัน เห็นความทุกข์ยากของเกษตรกรชาวนาเฮานี่ ซอยกันเป็นกระบอกเสียง ซอยกัน เรียกร้องไปหารัฐบาลติล่ะ ไอ้ซุมเป็นรัฐบาลก็ฟ้าวเฮ็ดให้กับชาวนาเป็นหยังล่ะ อันนี้ไร่ละ 1,000 ก็บ่เห็นมุ่งว่าจั่งใด ข้าวนาปรังนี่คาราคาซังอยู่หั่นล่ะ ข้าวนาปีนี่ยังบ่ต้องได้เว้าถึงเลยพี่น้อง สามเรื่องนี่ หนึ่ง เงินไร่ละ 1,000 จะได้หรือบ่ได้ บ่มีคำตอบ บ่มีคำตอบให้เลย อย่างที่สอง เงินดิจิทัลวอลเล็ตจะได้อีกบ่ ก็บ่มีคำตอบ เลื่อนไปเลื่อนไป อย่างที่สาม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนี่พี่น้อง จะเปิดตอนไหน จะรับสมัครใหม่มื้อใด จั่งใดต่อไป ก็บ่มีคำตอบคือกัน น่ะ เห็นบ่ สามเรื่องนี่ เรื่องเงินล้วนๆ แต่ว่าบ่มีคำตอบให้ ส่วนหนึ่งก็เป็นนำรัฐบาลหั่นล่ะพี่น้อง เป็นการขับเคลื่อนนี่แหละเนาะครับเนาะ จักเฮ็ดหยังบัดนี้ ก็คาดว่าคงจะได้รับการเหลียวแลอยู่ดอกเนาะครับเนาะ รอเบิ่งไปนี่ซะก่อน ซอมเบิ่งไปนำ เฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับ สส.กานต์ สส.สุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภ เรียกนามสกุลถืกแล้ว หรือว่า สส.กานต์ เปิดบ้านหลังที่สองให้กับเกษตรกรชาวนา หรือว่าผู้ที่มีความเดือดร้อน พบไปใครมา มาพ้อกันได้ เพิ่นว่าอยู่ที่สำนักงาน ดีเนาะ พื้นที่ไผเป็นประชาชนราษฎร หรือว่าชาวนาเขต 7 นี่ อุ่นใจคักละพี่น้องเอ้ย อุ่นใจคักละ อย่างน้อยก็ได้รับเรื่องรับหยังไป อุ่นใจคักละ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ